မႂ်ႇသုင်ထိုင်တီႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း ထွမ်ႇငိၼ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်မိူင်း လၢႆလွင်ႈသေ တေမႃးသိုပ်ႇတေႃႇတႆႇၶႆႈၼႄပၼ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁႂ်ႈလႆႈႁပ်ႉထွမ်ႇငိၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃးထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်လႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း သင်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃ ယႃႈမဝ်းၵမ် တီႈသိုၵ်းဝႃႉ UWSA လႆႈၼႆၸိုင် ၼႆၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းတေႁႂ်ႈထႆး ၵႄႈလိတ်ႈဢဝ်ႁင်းၵူၺ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း ထၵ်ႉသိၼ် ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၵေႃႉဢၼ်ယၢမ်ႈပဵၼ် ၸွမ်ၽွင်းလူင် ၵေႃႉၵဝ်ႇ မိူင်းထႆး တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၸုမ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ ယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်ၵွင်ႉၵၢႆႇၵၼ်တင်း တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ ၼႂ်းၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉသေ ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် ၶဝ်ႈမိူင်းထႆးမႃးၼၼ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်ၽွင်းလူင်ၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ မိူင်းထႆး ထၵ်ႉသိၼ် ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ ၼႆၶႃႈ မွၵ်ႇလၢတ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်း တီႈပၢင်ၵုမ် လုမ်းၵေႃႇၵမ်ၵၢၼ် ၵုမ်းၵမ်ယႃႈမဝ်းၵမ် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢင်းၽႅၼ် တႃႇၵႅတ်ႇၶႄ ႁႄႉၵင်ႈယႃႈမဝ်းၵမ် မိူဝ်ႈလိူၼ်မေႇ 27 ဝၼ်း မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈ ဝႃႈ ၸုမ်းႁဵတ်းဢွၵ်ႇယႃႈမဝ်းၵမ် ၼႆၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇတႂ်ႈ ၽၢႆႇတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၼၼ်ႉၵူၺ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း ထၵ်ႉသိၼ် ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ ၸွမ်ၽွင်းလူင် ၵေႃႉၵဝ်ႇ မိူင်းၸိုင်ႈထႆး လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆးဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၵႄႈလိတ်ႈ ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈတူၼ်ႈတေႃ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ လွင်ႈၵၢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇယႃႈမဝ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆးယဝ်ႉ ပိူဝ်ႈတႃႇၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃ တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၼၼ်ႉ ၼႂ်းဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽွင်းလူင်ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်းထႆး ၼႆၶႃႈ တေၵႂႃႇၵပ်းသိုပ်ႇ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်းသေ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇထုၵ်ႇလီ ႁႅင်ႈဝႆႉၸႂ်ဢိတ်းလူ တေႃႇဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းလႃးလႃး ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း ထၵ်ႉသိၼ် ၼႆၶႃႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်လုၵ်ႉမႃးတီႈ ၸုမ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်ယၢမ်ႈပၵ်းသဝ်းဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼၼ်ႉ ၵႂႃႇပိုင်ႈဢိင်ယူႇတႂ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA သေ သိုပ်ႇတူင်ႉၼိုင်ၵႂႃႇမႃး တင်းၼမ်သေ ၵိုတ်းဝႆႉၼႂ်းမိူင်းထႆး ဢိတ်းဢွတ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်း ထၵ်ႉသိၼ် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ဢၼ်လႆႈ တၼ်းႁႅင်းဝႆႉ ပဵၼ်ၽူႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် ၶိုၵ်ႉတွၼ်းႁူဝ်ပဝ်ႈ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇ ဢၼ်လႅၵ်ႈလၢႆႈ ၼႂ်းပီ 2025 ၼၼ်ႉ လၢတ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ တေႁဵတ်းၵၢၼ် ၼႆၶႃႈ တႃႇတေၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃ ယႃႈမဝ်းၵမ်ၼၼ်ႉ တေၵပ်းသိုပ်ႇၵၼ်တင်း ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်း မိူၼ်ၼင်ႇ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းလၢဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉသေ တေပၼ်ႁႅင်းၸွႆႈထႅမ်ၵႂႃႇ တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း ထၵ်ႉသိၼ် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈ ၽူႈၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၶဝ် ၼႆၶႃႈ ၶဵင်ႈၶႅင် ၵၢၼ်ၵူတ်ႇထတ်းသဵၼ်ႈတၢင်း ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ တေႃႉသူင်ႇယႃႈမဝ်းၵမ် မိူၼ်ၼင်ႇ သဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆမႄႈၼမ်ႉၶွင် လႄႈတင်း သဵၼ်ႈတၢင်းလပ်ႉ တၢင်ႇသဵၼ်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆး ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႄႇဢဝ်ႁူဝ်ပီ 2025 မႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆးၶဝ် တီႉၺွပ်းလႆႈ ယႃႈမဝ်းၵမ် ၸွမ်းလႅၼ်လိၼ် မိူင်းမၢၼ်ႈထႆးၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တိုဝ်းၼမ်မႃးသေ သိုၵ်းထႆးၶဝ် လႄႈတင်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸုမ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈယႃႈမဝ်းၵမ် ၵႆႉၵႆႉမီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်မႃး လႆႈႁၼ် ၽၢႆႇသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆးၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ 2024 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ ၽွင်းမိူဝ်ႈဢၼ်လႄႈ ၸုမ်းတူဝ်တႅၼ်း တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၼႃႈလိၼ်သိုၵ်းပွတ်းၸၢၼ်း 171 ႁူၵ်းၵေႃႉ ၵႂႃႇႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တင်း ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆး တီႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇ မိူင်းထႆးၼၼ်ႉသေ ၼႆၶႃႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းထႆး လႆႈတုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈ သိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၶဝ် ထွႆထွၼ်ဢွၵ်ႇ ပၼ်တပ်ႉပၢင်သဝ်း ဢၼ်မီးတီႈလႅၼ်လိၼ် ၸႄႈတွၼ်ႈမႄႈႁွင်ႈသွၼ် မိူင်းထႆးၼၼ်ႉ ၵဝ်ႈတီႈသေ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၼႂ်းၵႄႈၵၢင်သိုၵ်းဝႃႉ လႄႈတင်း သိုၵ်းထႆးၼၼ်ႉ တိုဝ်းယႂ်ႇမႃးတႄႉတႄႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈၼႂ်း ၽၢႆႇတၢင်းငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉသေ ဢမ်ႇၵႃးၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးသိုပ်ႇထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဢၼ်လႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်း သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP ၶဝ် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ ႁွင်ႉဢဝ်ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၶဝ်သေ သႂ်ႇၼုင်ႈၶူဝ်း SSPP သေ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ထူဝ်းသိုၵ်းၶဝ်ႈၸူး ပိုၼ်ႉတီႈၸႄႈဝဵင်းမၢႆ 10 ၼမ်ႉမႃႉ သီႇပေႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢမ်ႇလႆႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၸႂ် ၼႆၶႃႈ လႄႈ ဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇႁၼ် ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလိူၼ်လႅင်းမိူင်းယႂ်ႇ လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉဝႃႈ တၢင်းၸူမ်းယဵၼ်းပဵၼ်တၢင်းၶီ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ ပေႉပုၼ်ႈသေ ၸႂ်ႉတိုဝ်းၸိုဝ်ႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP ယွၼ်ႉ SSPP သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢူၺ်းလီပဵၼ်ယႂ်ႇလႄႈ ၽွင်းၶၢဝ်းၶိဝ်းၼႆႉ လႆႈႁၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး ၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ဢၼ်လႆႈလႅၼ်ႈပၢႆႈသိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28၊ 4 လိူၼ် 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉတႄႉ ပႆႇလႆႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းၸူးတီႈယူႇၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP သမ်ႉပိၼ်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းသေၼႆၶႃႈ ႁွင်ႉဢဝ်ၽၢႆႇတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းဝႃႉ UWSA ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်သႂ်ႇၼိုင်ႈၶူဝ်းမိၵ်ႈမၢႆ SSPP သိုဝ်ႉမႃးမီးယူႇဝႆႉၼိူဝ်သၼ်လွႆၶိူဝ်းၼၼ်ႉသေၼႆၶႃႈ ထူဝ်းႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ၸူးပိုၼ်ႉတီႈ ၸႄႈဝဵင်းမၢႆ 10 ပွတ်းၼမ်ႉမႃႉ တီႈၶူဝ်ၼၢင်းၾႃႉၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵွပ်ႈမီးၶၢဝ်ႇၼႆၶႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးလႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈ ၶႃႈႁဝ်း လိူၼ်လႅင်းမိူင်းယႂ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၸင်ႇလႆႈတိတ်းတၢမ်းတူၺ်းၶၢဝ်ႇ ဢၼ်ငဝ်းလႅင်းႁုင်ႈမႂ်ႇ လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇလူင်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈတႄႉႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႄႉႁႃႉၼႆလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် တွပ်ႇလၢတ်ႈမႃးဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ႁၼ်ထူဝ်းမႃးတႄႉယူႇ မႅၼ်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ ၼႆတီႈၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈ လိူၼ်လႅင်းမိူင်းယႂ်ယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ ဢၼ်ထူဝ်းသိုၵ်းမႃးၼႆႉ ၶူဝ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶူဝ်းတႄႉပဵၼ်ၶူဝ်းၶဵဝ် ဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP ယူႇၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၼႃႈၵမ်ႇၼႃႈလမ် ၼႃႇသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵွၼ်ႇၼႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လႆႈႁူႉၸွမ်းၼင်ႇၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် ပွင်ႇၶၢဝ်ႇမႃးၶႃႈႁဝ်းတႄႉ မီးၼင်ႇၼႆၶႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းတိတ်းတၢမ်းၸူး ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၵျေႃႇ ၽူႈၵွၼ်းသၢႆသိုၵ်းပွတ်းမိူင်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်တႆး သိုၵ်းတႆးတႄႉၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ် ဢမ်ႇယွမ်းပၼ်ၶဝ်သေဢိတ်းလေႃႇ ဢမ်ႇယွမ်းပၼ်ၶဝ်သေဢိတ်းလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေမီး သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ႁဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ ယူႇတီႈၵေႃႇမတီႇငဝ်ႈငုၼ်းဝၢၼ်ႈႁႆး သင်ႇႁႂ်ႈဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢွၼ်ဢဝ်ၼႆၶႃႈ ပီႈတူင်ႇမူၼ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်းဝႃႉၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ သႂ်ႇၼိုင်ႈၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP မိၵ်ႈမၢႆတပ်ႉႁဝ်းသေၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၶဝ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်းၼႆယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ယင်းသိုပ်ႇလၢတ်ႈၼႄထႅင်ႈဝႃႈ ႁူႉယူႇဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႄႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇႁၼ်လီၼႆၶႃႈ လွင်ႈပိူင်ပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉသေတႃႉ ၵူၺ်းၼင်ႇႁိုဝ် ၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP တေသိုပ်ႇမီးၵႂႃႇလႆႈ ပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ ယူႇတီႈငဝ်ႈငုၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ လႆႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်သေ ၽွမ်ႉပၼ်ယူႇ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄထႅင်ႈဝႃႈ ပေႃးပီႈတူင်ႇမူၼ်း မၼ်းၵေႃႈ သိုၵ်းဝႃႉၶဝ်ယူႇဝႆႉၼိူဝ်လွႆၶိူဝ်းသမ်ႉ ပဵၼ်ၶၢဝ်းၽူၼ်တူၵ်းၾႃႉႁူဝ်ယဝ်ႉလႄႈ ယၢပ်ႇလွင်ႈတေႃႉသူင်ႇ လွင်ႈၵိၼ်လွင်ႈငၢၼ်းလႄႈ ၸင်ႇလႆႈဢုပ်ႇဢူဝ်းငူပ်ႉငီႉၵၼ်တင်းသိုၵ်းၶႄႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ်သေ ၸင်ႇဢွၼ်ဢဝ်ၶဝ်မိူဝ်းယူႇ ပွတ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼႃႈတီႈဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမၢႆ 9 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ မၢႆ 10 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ႁဝ်း SSPP ယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵိုတ်းဢၼ်ပဵၼ် ၶၢင်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းၶၢင်ၶဝ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ငဝ်ႈငုၼ်းႁဝ်း ထၢမ်ၵၢင်ၸႂ်ၶဝ်သေဝႃႈ တေႁႂ်ႈၶဝ်ၶဝ်ႈမိူဝ်းတူင်ႉၼိုင်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ ပွတ်းၵုင်းသႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸၢမ်လဝ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶူဝ်းမႃႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶူဝ်းၶႃႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ တူၼ်ႈၵႅင်း ၽၵ်းထူပ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၵ်းတူပ်းၼႆၶႃႈ ၸိူဝ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ႁဝ်းထွႆမႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းၶၢင် KIA ဢၼ်ၸိူဝ်းယူႇၼိုင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းသႂ်ႇၼိုင်ႈၶူဝ်းမိၵ်ႈမၢႆ SSPP ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၽူႈၵွၼ်းသၢႆသိုၵ်းတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တႃႇလူးၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၼႆယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈပိူဝ်ႈမီးငဝ်းလၢႆးလႅၵ်ႈလၢႆႈပိၼ်ႇပၢႆႇ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ သိုၵ်းၶႄႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းၶႄႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ်ၸင်ႇတေပွႆႇပၼ်ႁဝ်း ႁႂ်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းယူႇၼႆယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ်ပၢႆႈယွၼ်းၸိုဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈႁူဝ်မူႇႁူဝ်ၸုမ်း ႁူဝ်ထႅဝ် ၽူႈၵွၼ်းသၢႆသိုၵ်းလႄႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလႄႈ သဵၼ်ႈမၢႆသၢႆမၢႆသိုၵ်းႁဝ်း ဢၼ်ထူဝ်းၶဝ်ႈၸူးပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ ယဝ်ႉလီငၢမ်းသေ သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၸင်ႇၽွမ်ႉၸွမ်း ဢၼ်ၵူၼ်းလူင်ႁဝ်း ၽၢႆႇၵေႃႇမတီႇငဝ်ႈငုၼ်းယူႇ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝၢႆးသေ သၢႆငႃးသိုၵ်း ၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ႁဝ်း ၶၢႆႉၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် လုၵ်ႉပႅပ်ႉ လုၵ်ႉပလူၺ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႉထႅၼ်ႈ ႁဝ်းၸိူဝ်းၵွင်းၸဝ်ႈမိူင်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ ဝၢၼ်ႈလူင်သႅင်ၵႅဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ လႅၼ်ႈတီႈသႅင်ၵႅဝ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ ပၢင်ႇလေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ သွင်သၢမ်ဝၢၼ်ႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇဢွၼ်ၵၼ် ထူမ်ၶိုၼ်းၼႆယူႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉလႆႈႁူႉငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉလႆႈႁူႉငဝ်းလၢႆးၼင်ႇၼႆသေ ၶႃႈႁဝ်း လိူၼ်လႅင်းမိူင်းယႂ် ၽၢႆႇသၢႆၶၢဝ်ႇလပ်ႉ ငဝ်ႈငုၼ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP ၸင်ႇလႆႈႁႃၶၢဝ်းယၢမ်းသေၼႆၶႃႈဢေႃႈ တႅမ်ႈတၢင်ႇလူင်းပိုၼ်ၽႄႈပၼ် ၽူႈသူင်ႇၶၢဝ်ႇ ပၼ်ႁႅင်းလူ တူၺ်းၶၢဝ်ႇ ၶႃႈႁဝ်းယူႇဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶေႃႈလိုပ်ႈလိုၼ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽူႈပၼ်ႁႅင်းလူၶၢဝ်ႇ တူၺ်းၶၢဝ်ႇႁဝ်းၶဝ် ပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းဢၼ်ဢဝ်ႁူဝ်ပႄႉၽႅၼ်သေၼႆၶႃႈ လႅၼ်ႈၶၢႆၼိူဝ်ႉမႃလႄႈ ပဝ်ႇပဝ်ႇသူတ်ႉသူတ်ႉ ၸွမ်းၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆး ၵူၼ်းမိူင်းတႆး မီးတၢင်းယၢပ်ႇၸႂ် ၶႂ်ႈပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈ ၽၢတ်ႇယၢၼ်မိူင်းၵႂႃႇတီႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်လႆႈပဵၼ်ၽၢႆႇတၢင်းလိူၼ်လႅင်းမိူင်းယႂ် လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် မိူၼ်ႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၵေႃႈ မွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႄဝႆႉလႆႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။